Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, năng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Bol mă 'mêm, chăl arih kiơ̆ Kră Yang đơ̆ng lu bơ̆n ưh kơ trŏ jơ̆ minh pôm bol kông ataih đơ̆ng teh đak, mă jơ̆ minh pôm 'long wơ̆ 'lŏ tŏk bŏk tŏ kial tơdrong arih. Minh chăl arih wơ̆ 'lŏ thoi kơ minh pôm tơnơm 'long pran, rơh chăt jrŭ lăm tơdrong tơpă, wă kơ huay kơ ngĭl ngŭl 'bơ̆t anăp tơdrong kơnê̆ truh. Tơm 'long đei sơng iŏk jơhngơ̆m pran Kră Yang ăn lăm rim jơ phŭt arih rim năr, păng tơ'bla hla đei wơ̆ kơjung, wă ba ăn tơdrong pŭn hiôk dŏng tơgŭm dôm lu bơngai jŭm dăr. Năr 'nâu, năr mă 26 khei 4, hơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơbao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Martha Noble, kơ̆l 'bai: Wơ̆ 'lŏ lăm tôm tơdrong. Pơtơm yak lăm trong năm wơ̆ 'lŏ gah bơhngol, 'Bok Pôl đei 'măn ăn kơ lu bơ̆n minh tơdrong juăt maih lăm kơthơ gơih kơ khul bơngai lui tơ pơlei Êphêsô. Yua kơ thoi noh, na bơ̆n athei pơma tơpăt ngăl ling lang, athei đei đon băt 'mêm mơnat kơ bôl bol, na rai đunh rai wơ̆ lăm tôm tơdrong, wă kơ bơ̆n jing pôm đon hăm Yêsu Krist. Yêsu Krist Sư pơm tơm kơ bơ̆n thoi lĕ kơ kơ̆l. Êphêsô chăl 4 trong 15. Dah ih rơhing gơh đei truh kơ tơdrong wơ̆ 'lŏ tôm mah lăm Kră Yang, ih athei pơhrăm iŏk tơdrong 'mêm tơpă. Dah ưh, ih đei pơrơ̆ng pơih ăn 'măng kơ tơdrong hơlĕnh gơh chop mơ̆t, đei ăn kơ ayăt tơgar iŏk lê̆ dôm kơ tơdrong pŭn hiôk trŏ kơ gah bơ̆n. Lơ bơngai lu bơ̆n ngăl hli tơrơ kơplah đei tơ'bơ̆p hăm tơdrong truh tơpă, lu bơ̆n rơih arih lăm minh teh đak đon tơchĕng hơlĕnh kơdih kâu, dah pơm đĕch thoi kơ dôm tơdrong tơsŭl tơwŏk ưh kơ đei tơpă. Mă lei bol ơi, lu bơ̆n ưh kơ gơh wă sơngah khan dôm tơdrong pơmat tat, dah pơm tơ'bôh nhen thoi tơdrong kơnê̆ truh ưh kơ đei tơpă. Teh đak 'nâu đei kơ dôm tơdrong pơgơ̆r kơnê̆, tơdrong arih 'bĕnh tơdrong tơplih, chŭr nuih păng tơdrong kơ'bah jơ̆ tơdrong ưh kơ gơh wă sơngah. Mă lei tơdrong chơt hiôk kơ ih jơ̆, mă tơdrong jĭ rơka đei jrŭ dang yơ, dah tơdrong pơmat đei tih thoi yơ, lu bơ̆n đei tơpă gơh kĕ jei đĭ đăng yua kơ đơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Dah đei dơ̆ng kơjăp tơ lăm hơnă tơpă, lu bơ̆n gô lăng tôm tơdrong jŭm dăr bơ̆n hăm măt đon lui. Lei lăi thoi bơngai chih Hơri So đei tơlĕch nơ̆r lăm tơdrong chơt hiôk: Inh gô bơnê kơ Ih, ơ Kră Yang, hăm đĭ jơhngơ̆m, inh gô ră roi dôm tơdrong jang hlĭch chrơp Ih. Hơri So chăl 9 trong 1. Đei kơ dôm bơngai lui ling lang mơn đei tơdrong yoch dah pơm dôm tơdrong ưh kơ đei chĕp ba rup gah bơhngol. Lu sư hăt hot năm tơ anih tĕch tơmam, hrăt hrot hơmet hnam, dah kơdâu pơjei hăm dôm tơdrong jang juăt rim năr, yua kơ tơchĕng dôm tơdrong 'noh ưh kơ đei hơtŭt 'bơm truh kơ đon lui. Lu sư lăp hơpơi jah rĕnh tĕnh đang tơdrong jang, wă wơ̆t jang dơ̆ng dôm lu tơdrong jang gah bơhngol hloh kơ Kră Yang lăp đon. Mă lei, Kră Yang ưh kơ đei wă kơ ih areh kơ dôm tơdrong juăt hmă rim năr đơ̆ng tơdrong arih 'nâu. Ih gô gơh đei tơpă tơdrong 'lơ̆ng rơgoh đơ̆ng Kră Yang păng pơgơ̆p hăm Sư, mă khan kơplah oei bơ̆ jang tơdrong jang lăm hnam, năm tơ kơchơ̆ dah năm ba iŏk kon hơlơ̆p. 'Nĕ kơ lăng ưh kơ gĭt dôm tơdrong juăt rim năr, athei lăng tôm tơdrong jơ̆ minh jơ năr, wă đĭ jơhngơ̆m bơ̆ jang kơ Kră Yang. Păng tuch luch, ưh kơ sĭ akâu jăn lu bơ̆n wơ̆ 'lŏ, na athei 'blŏk tơiung pơjing kơ dôm lu tơdrong pơgơ̆p jŭm dăr. Nơ̆r Kră Yang tơ'blŏk kơ lu bơ̆n gah tơdrong jang bơ̆n bơtho pơlung dih băl. Thoi noh, tơdrong âu gô sĭt tơpă, na iĕm kư̆ adrin bơtho pơlung dih băl, kư̆m thoi iĕm adrin bơtho dih băl dang ei, wă kơ iĕm lui rai pran kơjăp. Têsalônik 1, chăl 5 trong 11. Dôm kơ tơdrong pơgơ̆p tăp dăr lu bơ̆n gô wơ̆ pran hloh dah lu bơ̆n rơih iŏk jing bơngai bơtho pơlung tơplih yua kơ nŏng kơnhăm wă pơma chrih. Minh 'nu bơngai wơ̆ 'lŏ jơ̆ bơngai băt pơm tơdrong trŏ, păng trŏ tơdrong tơpăt đơ̆ng 'Bok Krist oei oei lăm ih gô tơgŭm ih gơh pơm tơdrong 'noh. Kơplah ih rơih iŏk pơm tơdrong 'lơ̆ng, păng hơkat ăn pŭn hiôk kơ bơngai nai, chăl arih ih gơh đei Kră Yang lăp đon tơpă. Mă năr 'nâu đei tơdrong pơmat tat truh dang yơ, athei yua 'bơ̆r bơ̆n wă dŏng tơgŭm dôm bơngai jŭm dăr. 'Nĕ kơ hiơt 'măn nơ̆r pơư kơ dôm lu bơngai bu oei bơ̆ jang 'lơ̆ng tơdrong jang kơdih, ưh kơ sĭ jơ̆ lu bơngai jang hơdai, na kư̆m hăm dôm lu bơngai ih tơ'bơ̆p rok trong, bơngai jang tĕch tơmam, 'nhŏng jang hơmet gre, dah bơngai pơwih pơwăn ưh kơ băt: 'Nhŏng mŏ jang 'lơ̆ng dêh, bơnê lơ hơ. Lăp minh nơ̆r tơpăt thoi noh, kư̆m tơ̆k hơdah đĭ kơ năr đunh lu sư, păng pơthim ăn đêm kơ kơdih chăl arih ih dai. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă mă 'mêm, apinh tơgŭm kon ưh kơ dâu ôn kơ tơdrong dang ei, mă lei pơnuih tơ'bơ̆p hăm dôm tơdrong pơmat tat, hăm đon lui anih nơ̆r Ih. Apinh bơtho kơ kon băt pơm 'lơ̆ng dôm kơ tơdrong jang juăt hmă hloh lăm năr noh, wă kơ lăm tôm tơdrong kon đei chă 'bôh tơdrong hiôk chơt anih tơdrong oei hơdai đơ̆ng Ih. Apinh tuh pơgang 'bâu phu kơ 'bơ̆r kon, wă kơ kon ưh kơ đei pơma nơ̆r kơnê̆ dah pơma chrih, mă lei ling lang tuh tơlĕch dôm kơ nơ̆r bơtho pơlung, pơm tơiung kơ dôm lu bơngai kon tơ'bơ̆p. Hơpơi chăl arih kon năr 'nâu jơ̆ minh 'bai hơri ư-ang tơpăt păng hlĭch chrơp Kră Yang. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, trong yak năm wơ̆ 'lŏ lăm Kră Yang đei pơtơm kơplah ih ưh pă kơ dâu ôn dôm kơ tơdrong dang ei kơnê̆, mă lei yua đon lui anih Kră Yang wă kĕ jei tôm tơdrong. Noh jơ̆ kơplah ih chă 'bôh tơdrong chơt hiôk pơwih pơwăn kơ Sư mă lăm kơplah hrăt hrot pơm dôm kơ tơdrong jang rim năr. Păng gô 'lơ̆ng hơyă tơpă dah ih băt pơdơh wă pơjao ăn minh nơ̆r 'lơ̆ng tơpăt, pơm tơnŏ jơhngơ̆m kơ minh 'nu bơngai ayơ noh oei gleh lap. Hơpơi khan tơdrong tơpăt, tơdrong hiôk chơt păng tơdrong 'mêm mơnat gô jơ̆ dôm hnam pơguăng gĭt kăl hloh mă ih oei chĕp ba lăm đĭ trong yak năm. Sơkat kơ ih minh năr 'nao 'lơ̆ng hiôk hian tơpă păng ling lang pơchrang tơdrong chang hơmĕng lăm 'Bok Krist. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hơla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.